Snăn jing msĕ si drei ƀuh, drei dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan anei. Ih kâo leh ayŏng adei drei. Ñĕt ñu pia đơ phung drei. Đuĕ huĭ hyưt kơ klei msĕ si knŭk kna yuăn klin Việt Nam ngă jhat ƀai. Amâodah si dŏ bruă ñu čiăng. Ôi ya, drei huĭ snăk. Snăn jih klei anăn dih. Kâo ƀuh hlăm kâo leh anăn amâodah ih mâo lu pô mkăn đa. Snăn yuăn klin Việt Nam lĕ. Ñu tui duah nick drei, amâodah ñu tui duah Facebook drei. Leh ñu thâo anăn snei ñu lač. Hlei ih, năng dôk ih hriăm, ih čiăng ngă tổng thống hĕ, anăn ñu lač lah. Si ngă hlăm bruă anăn ih bi mĭn ƀuh. Si ngă ih dôk dlăng. Si ngă dŏ ñu čiăng. Snăn êlâo hĭn kâo bi mĭn lač jăk ayŏng adei dlăng YouTube mei anei. Mâo mơh mei quay trực tiếp. Brei ih dlăng. Brei ih phân biệt kơ klei dŏ kết bạn Facebook anei. Mâo sa čô mnuih, ăm brei mdih, ñu bình luận kơ klei mčăm, ƀiădah mčăm si mă bruă kơ anak Đêga drei tui čar Mi dih. Leh kâo hŏng Fer mdih anăn mŭt kơ klei ai khua mčăm nao ti anôk Washington DC anăn. Si ngă. Snăn phung cộng sản Việt Nam ñu kĕč rup. Sa ñu bình luận. Jing kŏ Facebook ñu jing anăn msĕ si anăn Kinh Quê. Sa čô. Leh sa čô anăn kŏ Facebook Rahlan, Blang Rahlan. Anăn mrâo anei hĭn mâo sa kŏ Facebook. Anei ti kŏ Facebook anei. Anei. Ñu čih Đào Minh Tiến. Snăn ayŏng adei ƀuh hă. Mngač dih jing. Đào Minh Tiến. Mngač dih. Đào Minh Tiến anei. Mngač dih. Jing mngač dih. Lač dih leh. Đào Minh Tiến. Snăn snăn ñu mŭt ñu lač. Ih čiăng ngă phó tổng thống hĕ. Anăn kâo čih anăn kâo tla lơ ñu. Kâo ngă phó tổng thống thì sao, không làm thì sao. Anăn ñu lač hriăm dŭ lăp năm mơh, čiăng ngă phó tổng thống. Ơ ayŏng adei, klei kơ tổng thống, klei mă bruă đĭ khua mơ̆ng kâo amâo dưi ôh. Ƀiădah kâo dưi phản đối, anôk klei cộng sản Việt Nam. Ñu mă lăn ala drei mơ̆ng kâo hrăk đeh dih, mâo kkiêng dih, thŭn sa êbâo dua păn êtuh êtuh pluh êma thŭn anei hĭn. Anăn kâo lač, si ngă, ih tui duah kâo, ih huĭ kơ kâo ya, ƀơ kâo mâo trình độ văn hóa, si ngă ih huĭ kơ kâo. Anăn dôk ih huĭ kơ kâo. Ih mâo pôč mâo pĭt mâo đih ôh. Snăn. Anăn kŏ Facebook ñu anei, anăn rup ñu kâo čŭp mơh rup ñu anei. Anei ƀiă mbloh anăn kâo brei ayŏng anei đăng đĭ rup ñu anăn. Snăn klei anăn snei, kơ jih klei anăn drei ƀuh. Tơdah tơ mâo jing hmei đuĕ hŏng klei huĭ hyưt, ƀuh ya. Tơdah ñu duah hmei, ăt ñu blŭ hŏng klei jăk mơh. Snăn ñu pia. Yuăn lač đánh kẻ trở đi, không đánh kẻ quay trở lại anei. Ƀiădah bi ñu blŭ lĕ, ñu blŭ jing msĕ si yuăn lač ñu xúc phạm, ñu mưč. Ih hriăm lăp sáu, lăp năm, čiăng ngă mtao, čiăng ngă mtŭng. Ñu pia snăn hmei jing. Hmei jing anak Đêga, jing hmei jing ñu pia mnuih, ñu pia anăn. Mâo thâo săng êlam ôh, hlăm klei ñu pia luật pháp. Leh hmei kăn hriăm hră leh mơh. Hmei ƀu dưi ngă tổng thống ôh. Huống chi hmei dưi ngă tổng thống jing arăng hriăm truh ñu pia đại học, kỹ sư, bác sĩ, cao học. Lu snăk ƀiădah kăn dưi ngă leh mơh. Jing ñu pia tổng thống lĕ, jing dưi ngă tổng thống lĕ, ñu mnuih knhâo mdruă dih. Về mặt ñu pia kinh tế, leh về mặt dŏ an ninh chính trị. Ñu hriăm dŭ prŏng, ñu nao du học, msĕ si tơdah tư bản lĕ, ñu dê thường thường nước Mỹ. Tơdah ñu pia xã hội chủ nghĩa lĕ, jing đảng cộng sản Liên Xô. Ñu hriăm anôk anei, hriăm anôk dih. Snăn jing ñu dưi ngă. Bi hmei ƀuôn sang, hmei amâo thâo ngă ôh pap mñai. Cộng sản ah leh anăn lu phung mnuih mkăn đa đa. Snăn lĕ, jing lu, ñu pia hlăm anăn. Tơdah nik lĕ, ƀuh lĕ. Sa mta ñu blŭ msĕ si kơ kâo ñu lač. Amâo lŏ jăk ôh ñu blŭ. Êkei khŏ, êkei mluk ñu lač. Ƀiădah. Bi tơdah hmei khŏ, hmei mluk, ya huĭ kơ hmei. Hmei jing ñu lač msĕ si thằng điên. Dŏ King Kuê lač kơ kâo. Jing lač kơ kâo snăn, jing lĕ. Kâo jing anak Êđê. Kâo bảo vệ djuê Êđê kâo, djuê Ga kâo leh wăt kể cả djuê Yuăn. Ăt kâo lên tiếng mơh kyua kơ klei cộng sản ngă jhat ƀai. Mă krư̆ đăl msĕ si hruê mruê hruê mdih. Dŏ Lệ Thủy anăn. Gơ̆ hriê jưh kđap ti ala čar Thái Lan. Gơ̆ hriê dôk tinei jing cảnh sát nao mă gơ̆ ƀơ sang. Ăt hmei dưi lên tiếng mơh, hmei dưi hưn mơh. Leh anăn UN, leh anăn wăt dŏ văn phòng khép, dưi can thiệp mơh. Mguôn hjăn djuê ana Êđê drei ôh, ơ phung cộng sản. Ƀiădah jih klei anăn jing hlei pô msĕ si King Kuê, ñu Êđê, ƀiădah ñu amâo bảo vệ ôh Êđê, ñu bảo vệ Yuăn. Hlei ñu jing? Msĕ snăn. Ƀuh yơh, bi leh djiê hĕ adei ñu, amuôn ñu, amai ñu, ayŏng ñu. Bi Yuăn rông hĕ ñu, Yuăn amâo rông ôh. Kơ jih klei anăn găp ni jipul ah. Snăn kơ klei mưč mač hmei, kơ klei lač kơ hmei, msĕ si čiăng ngă mtao, čiăng ngă mtŭng, amâo djŏ hjăn adei nao ôh. Lu mnuih mkăn, đơ phung hmei dôk ƀơ anei snăn hơăi cộng sản lač. Ƀuh rup hmei ñu gač, leh ƀuh ya klei blŭ hmei ñu mưč, ñu lač hmei jing phản động, jing bi kdơ̆ng, jing roh, jing ngă jhat ƀai hŏng Yuăn. Ƀiădah hmei ka tuôm bi mdjiê ôh sa čô Yuăn. Leh hmei kăn tuôm nao plah mă lăn ala Yuăn ti Hà Nội leh hmei kăn tuôm mă krư̆ sa čô Yuăn leh mơh. Snăn, dŏ anăn, ơ găp ni jipul. Ih tak na phản động anei. Ñu lač ta kông anei snăn mơh, dŏ kơ Facebook anei anăn Đào Minh Tiên ñu lač phản động. Ñu lač kâo amâo mâo phản động ñu ôh, ñu phản động hmei. Tar Đêga drei, tar Tây Nguyên drei. Ñu pia anăn, đuĕ hriê tinei ñu lač si ñu pia anăn, si ñu pia, ñu pia anăn. Jing msĕ si drei phản động bán nước ñu lač. Mâo ti đuĕ hriê tinei ñu pia anăn, si lưu vong hă? Tị nạn, phung tị nạn, phung lưu vong. Lưu vong ñu lač. Kâo đuĕ, msĕ si hmei đuĕ mơ̆ng anei anăn, hmei amâo čiăng ôh chế độ cộng sản Việt Nam. Hmei čiăng anăn, yua duah klei tăp mđơr công lý, msĕ si ai khua Ama Čăm Nam brei mdih anăn ñu nao pia, anăn nao nŏk hội nghị thượng đỉnh toàn cầu anăn. Tôn giáo anăn. Snăn anăn ñu mưč hmei, mač hmei snei. Ñu Yuăn ñu mưč hmei djŏ, hmei amâo huĭ ôh. Tơdah anak Đêga drei mưč, tơdah anak Đêga drei mơh. Tơdah leh hriê drei mâo lăn čar, si ñu jing. Si ñu dôk hdĭp, ti anôk ñu nao lŏ. Ti anôk ñu kŭp dăp. Jing dŏ anăn ñu pia, ñu mâo hdră, ñu mâo msĕ si luật ñu mơh. Kể cả knŭk kna Yuăn klin cộng sản Việt Nam. Leh anăn hŏng ala čar msĕ si drei dê ñu ka mâo luật, ñu mâo hdră hơăi. Msĕ si ih lač ti anôk ñu srăng nao kơ sa hruê dê. Ñu mâo luật, ñu mâo, ñu pia gru, ñu mâo msĕ si kĭ, ñu hơăi. Jih klei anăn, snăn. Snăn djăp bruă ngă jing, ñu pia anăn jing ñu mâo kĭ hơăi. Tơdah ih ngă bruă anei, bruă dih, tơdah ih soh. Soh ƀiă, ñu mkă ƀiă, soh lu, ñu mkă lu, snăn găp ni jipul. Snăn mơh, dŏ kơ bruă anăn. Cộng sản, ñu lač hmei jing mnuih jhat. Ƀiădah bi phung hmei ka tuôm bi mdjiê ôh Yuăn sa čô. Leh kăn tuôm krư̆ đăl Yuăn sa čô rei mơh. Ƀuh yơh, leh kăn tuôm plah mă lăn ala êa juh Yuăn rei mơh. Lăn hmei hmei dôk cao nguyên lăn hmei. Hmei đòi hỏi. Hmei kăn čiăng ñu pia lĕ suôt đuĕ Yuăn rei mơh, hmei čiăng Yuăn ăt dưi dôk mơh, Êđê ăt dưi dôk, tăp mđơr hmei čiăng. Hmei amâo čiăng ôh dŏ Yuăn ktư̆ juă. Dŏ anăn yơh hmei dôk kwưh kâo ur krao anei găp ni jipul. Leh anăn hmei amâo čiăng ôh Yuăn mưč dlăng kơ hmei msĕ si Sôl, msĕ si Ôn. Hmei čiăng Yuăn dlăng kơ hmei mâo ênoh. Diih msĕ mơh. Diih dôk hŏng Yuăn. Msĕ si King Kuê, hĕ Blang Sơr, hĕ Tuăn, hĕ Luăn Ƀuôn Dap, hĕ Tuăn Ƀuôn Dap lu jih jang diih. Ăt msĕ mơh, čiăng kơ diih leh anăn hmei, msĕ si djuê ana drei. Diih kmiêk, diih wak, diih dlăng anăn dŏ Yuăn ngă, diih ghă brei. Snăn, ưn hmưn diih phung ayŏng amai adei Êđê. Ƀiădah lĕ, diih mâo anăn ôh, diih mưč hmei gơ̆. Đa duah tăm pah, đa lač čŏ čêt, đa lač lu mta yơh, đa lač msĕ si bruă dŏ. Ñu pia anăn đa khŏ, đa mluk yơh lač, hmei gơ̆ amâo mâo khŏ ôh, hmei msĕ hŏng diih mơh. Si dŏ hmei khŏ. Hmei khăp kơ djuê ana hmei, hmei khăp kơ yang ƀuôn hmei, hmei khăp wăt kơ diih, wăt kơ jih jang. Hmei čiăng jing tăp mđơr. Dŏ anăn ih lač hmei khŏ. Ƀiădah hmei amâo mâo khŏ ôh, ơ Cộng sản Việt Nam. Msĕ snăn. Snăn kơ jih klei anăn. Jing kâo lač kơ ayŏng adei anăn. Phung đeh mrâo anei, ñu nao, ñu tei čai, ñu brei anăn hriăm anôk klei pia hdră ñu, hriăm ñu pia anăn tư tưởng ñu. Ƀuh anak kčô ñu hriăm nước ngoài, ƀuh mơh. Kơ hmei anăn, hmei mluk tŭ hmei amâo hriăm ôh, ƀiădah hmei hiu duah krư̆ lăn ala, hmei hiu duah klei tăp mđơr, hmei hiu duah anôk klei, leh Cộng sản Việt Nam ngă sat kơ anak Đêga drei. Ƀuh ñu mă lăn ala, ñu pia anăn cưỡng chế đất đai anei dih, hlei pô, hlei pô dưi ngă dih. Ngă dih ñu pia anăn luật pháp ñu, ñu đe. Ngă dih ñu ngă sat, ngă dih ñu iêu ñu mơi. Hmei pô ƀơ anei hmei dưi mdah ƀuôn sang. Dưi mdah kơ anôk čar êngăt êngao, anôk phung Cộng sản Việt Nam tơm juă anak Đêga drei, ƀuh mơh. Anăn anak Đêga drei, ngă kơ Đêga drei lŏ. Nao tui lu phung Cộng sản Việt Nam, amâo tui ôh Đêga drei, djuê ana Đêga drei, Đêga drei. Čiăng kơ klei mâo êngiê Đêga drei, nao tui lu Yuăn, tui phung Cộng sản anăn. Jing anak Êđê jing mluk, amâo thâo sang mang ôh kơ tlâo. Snăn jih klei anăn jing drei ƀuh msĕ si ñu pia anăn ñu dôk tinăn jing hŏng Yuăn, anăn yơh. Ƀiădah ƀuôn sang drei amâo lač gơ̆ huĭ. Msĕ si phung dŏ mưč drei, phung lač kơ drei anăn ƀuh yơh. Ya gơ̆, diñu ngă gơ̆ Yuăn dê dê. Ƀiădah ñu dôk mbĭt hŏng Yuăn. Nao duah rŭ lăn ala mei pô, rŭ anak ƀuôn sang mei pô, rŭ bruă hŏng ƀĭng khua tơ anăp dih, ñu mŭt êduen mdah anăn, ai khua mčăm mdah pô mkăn lŏ, anei dưi. Snăn, anei hriê ti anei čiăng mei djŏ lăn ala mei ôh, mei nao tơ Mi tơ Prăng mei djŏ lăn ala mei ôh. Anei duah anôk klei tăp mđơr. Yuăn pĕ công lý, anei duah tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do ñu pia anăn đối đáp báo đáp. Tui lĕ Việt Nam anei mâo mơh ôh. Anăn mei đuĕ, hriê ƀơ anei. Dŏ anăn jing hmei čiăng ƀuh yơh. Bi êlâo hmei mluk, bi hmei mluk jing hmei duah klei tăp mđơr, hmei duah klei dưi kơ anak yang ƀuôn, kơ anak ƀuôn sang, wăt kơ pô, leh wăt kơ ñu, leh wăt kơ jih jang ƀuh yơh. Snăn. Bi dŏ klei msĕ si drei ƀuh cộng sản msĕ êlâo anei dih. Si ngă drei ƀuh. Bi anak Êđê drei lĕ brei nhồi nhét tư tưởng dŏ Hồ Chí Minh, dŏ Lênin ƀuh yơh. Bi phung anak Xuân Phúc, anak Phú Trọng, anak phung Phạm Minh Chính lĕ si ngă ñu. Ñu nhồi nhét tư tưởng dŏ Washington anei. Ñu nao pơ čar Mi dih. Dôk tinăn ñu. Leh jih ñu pia, ñu mă bruă anăn. Ñu nao ăn nghỉ, ñu nao dŏ nơi yên nghỉ, nao anôk anei anôk dih, ñu nao dŏ du lịch, ñu nao wĭt pơ čar Mi. Anak ñu tinăn leh ƀuh yơh. Bi pô lĕ tư tưởng Hồ Chí Minh ñu anei. Dŏ anăn ñu nhét. Ƀiădah knhal tuč si ngă, ñu nao tinăn drei ƀuh si ngă. Čar Mi, čar Prăng, djăp boh ala čar. Knhal tuč, tơdah ya klei ñu mâo, tài sản ñu, ti Thụy Sĩ, amâodah ti Washington, snăn arăng srăng ñu pia đóng băng, cắt đứt, ñu hia đuč knhal tuč. Snăn jih klei anăn găp anei jih pul lah. Snăn bi hmei ară anei ñu mưč. Ñu mưč dơ̆ng mơh, ƀiădah hmei sa hruê dih. Brei diih leh anăn djuê ana drei dlăng. Ñu ka năng mưč ôh hmei. Ñu amâo dưi mưč ôh hmei. Yua ya ngă, hmei amâo ngă jhat kơ djuê ana Yuăn ôh. Hmei amâo plah mă lăn ala Yuăn ôh. Hmei kăn tuôm bi mdjiê sa čô Yuăn lei. Ƀiădah Yuăn bi mdjiê drei, Yuăn tui ngă kơ drei, dơ̆ng mơ̆ng đưm, hlŏng kơ ară anei ơ găp anei jih pul. Msĕ snăn jih klei anăn, ñu srăng hêñ kơ sa hruê dih. Leh anăn jih klei jhat ƀai ñu, ñu srăng gui ñu pô, msĕ snăn găp anei jih pul. Yơh mơh. Anăn klei sa boh lŏ klei kơ kết bạn Facebook anei. Drei kết bạn drei huĭ ôh. Yuăn ñu phản đối drei, ñu huĭ kơ drei, ñu huĭ kơ drei anăn drei mâo klei dưi. Ñu mưč mă drei, ñu huĭ drei anăn, brei mĭn tŭ ai. Ñu huĭ kơ ƀuôn sang drei anăn hmư̆ asăp drei. Snăn pơ anak Đêga drei. Tŭ asăp mơh, tŭ asăp drei, tŭ asăp Yuăn mơh. Tŭ asăp phung cộng sản Việt Nam mơh. Mâo klei dưi ôh, sa hruê dih. Sa hruê dih arăng săm kra hdră tăp mđơr. Snăn mơ̆ng truh anăn kơ drei ƀuh yơh, thâo kral yơh. Si hlei pô jăk, hlei pô amâo jăk ôh, hlei pô thâo khăp kơ ƀuôn sang, hlei pô amâo khăp kơ ƀuôn sang ôh. Phung cộng sản Việt Nam ñu lu đầu tư sa čô ară pia anăn thủy điện ñu ngă anei lu lăn ala drei ngăp, msĕ si ƀuôn hmei Sông Hinh Phú Yên anăn. Leh anăn Sông Ba Hạ anăn, lu lăn ala drei ya ngăp đĭ, ñu tiền bù ñu pia amâo xứng đáng ôh. Anei hĭn ară pia lŏ leh vợ trời sinh voi sinh cỏ anei mâo mơh ôh. Anei knŏng kiêng mnuih lăn amâo dưi tŭ kiêng lŏ ôh. Lăn anăp Đêga drei lăn ƀrư̆ hriê ƀrư̆ knap mñai. Leh anei hĭn ñu mă lăn ala lŏ mơh. Anăn klei kơ lăn jing snei dih. Kâo ƀuh hlăm hmei jing phŭn dô năm 95, 96 ñu mă jih leh lăn hma. Ară anei knŏng dôk lăn sang ñu lŏ tui nao mă dơ̆ng mơh. Snăn jing ênguôt snăk. Ñu mă leh ñu mplư brei čan prăk čan mah, dah dŏ drei čŏng čhĭ mâo lač ôh ai. Ñu brei mâo lu ôh, ñu brei 50 triệu, 100 triệu. Leh anăn ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ mlan, ƀrư̆ thŭn, ih mâo tloh tla ñu mă yơh đang phê ih. Ñu mă yơh lăn sang yơh, anăn msĕ snăn. Jih klei anăn jing drei knap snăk. Mơ̆ng mnêč Yuăn, mơ̆ng klei jhat ƀai ñu. Msĕ si ƀai mmuñ dŏ, mniê dŏ. Ñu pia hải ngoại mmuñ. Gia tài của mẹ, một núi đầy nợ, ih ƀuh yơh, một núi đầy nợ, ui, muôt mơai mơh. Jih klei anăn djŏ lŏ hlăp ôh êdi. Sĭt. Snăn, jih klei anăn mmông jih leh. Lŏ mjưh mdei kâo bi mni lač jăk kơ ti lu găp nui jih pul.